Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, realiza enkontru ho Ministra Edukasaun no reprezentante UNICEF, hodi diskute kona-ba dezenvolvimentu infánsia iha Timor-Leste. Enkontru ne'e hala'o iha gabinete Vise-Primeiru-Ministru, Palásiu Governu, Kinta ne'e. Ministra Edukasaun Dulce Soares ba jornalista sira dehan, objetivu husi enkontru ho Vise-Primeiru-Ministru ne'e atu diskute kona-ba tempu oin sei estabelese standing committee hodi haree kona-ba asuntu dezenvolvimentu labarik, hahú husi tinan 0 to'o 7. Ohin dadeer, ha'u mai akompaña Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru ba enkontru ida hamutuk ho UNICEF. Ami ko'alia kona-ba asuntu dezenvolvimentu primáriu da infánsia, ou ka iha inglés dehan katak early childhood development. Ne'ebé mak programa ida-ne'e sei iha tutela señór Vise-Primeiru-Ministru nian, i depois sei servisu hamutuk ho steering committee ida, ne'ebé mak kompostu husi ministériu hotu iha áreas sosiais nian, maibé ida-ne'e enkontru primeiru, i ba oin atu hanoin oinsá mak tenke estabelese steering committee ida, atu nune'e hotu-hotu bele servisu, atu haree ba asuntu ne'ebé maka ba dezenvolvimentu labarik nian, husi idade tinan 0 to'o iha tinan 7. Governante ne'e dehan tuir teoria ne'ebé iha, wainhira labarik ida mak nia dezenvolvimentu sedu la'o ladún di'ak, mak nia dezenvolvimentu kontinua iha edukasaun, no sei afeta ba futuru, tanba nia la iha fundasaun ida ne'ebé mak di'ak. Iha fatin hanesan, reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Bilal Aurangzeb Durrani, katak objetivu akompaña Ministra Edukasaun mai hasoru Vise-Primeiru-Ministru atu ko'alia kona-ba nesesidade ne'ebé presiza implementa, nune'e labarik sira asesu ba nutrisaun no mós edukasaun. Alberto Menezes, STL News.